Provincias tuqinakana chikacht'asipxarakta. Anchhit pachata qallant'añäni wakichäwimpi, niya 5 jayp'u pachkam, niyaw akankapxarak jilatanakas, jupampisa, jupanakampis aruskipt'askañäniwa, jilata Isaac. Ukhamaniwa, jila kullakanaka, wakichäwimpi nayraru sarant'añäni. Radio San Gabriel jay uksa tuqin jichhüruxa walipuniya thuqt'asipkarak anchhit urasanxa, kunatixa nayraxa, jilata Isaac, SAAD, Sistema de Autoeducación de Adultos a Distancia, jay ukhamarakïnwa, jumas uksa tuqin irnaqt'aniwayarakta, uksa tuqirus purnuqtaniwayta, jay ukhama, jichhürunakanxa, CAB, jay ukham uñt'atawa, jichhüru mä mara amt'asipxaraki, jupanakaw anchhit urasanxa walipuni thuqt'asisipkaraki, patio de Radio San Gabriel, jay uksa tuqin. Jupanakarus arunt'arakiñäni, qawqhañapuni, chhak mä 30 jila maranakwa amt'apacha, uka qalltanxa Ullañ Qillqaña sasin, ukat radioxa alfabetización y evangelización ukamp utt'ayasisin, jay ukatay ukas utjatänax, ukat. Y hasta nax purintanirït ukar, ukat provincianakaru purt'añiriw, walja provincianak, menos Iturralde, jay uka provinciaruki jan purt'awaytix, taqi provinciarupuniwa purt'awaytxa, Ullañ Qillqañ, sas, aymar, ustedes profesor aymaristas, sas, jay ukham sasipxirïn provincianakanx, ukat. Sí, sas, aymar qillqt'añ, liyt'añ yatiqañän, sas, jay ukham, ukat aka Avelino Siñani, Elizardo Pérez, jay ukaw ukxa hasta mayjt'ayawayxi, janit uñjawaykarakisa. Ukata, ukatwa uka Centro de Educación Alternativa, jay ukham sutinikïxaraki, ukat. Aka SAAD San Gabriel había tenido mucho aporte, kunapachatim COVID purinxixa, Bolivia markan janiw utjkäntixa educación a distancia, ¿no? Ukat aka SAAD San Gabriel ukanxa educación a distancia, jay ukampi trabajatanxa. ¿Cómo, en qué consiste? Módulos y tutor. Ukat participante ukanakaxa, cartillanaka jupanakaru lakintañir, ukat. Yatichirinakax puripxirït uka centros de estudio ukanakar, ukat evaluación, jay ukham, ukat. Ukat taypin utjänwa mayni facilitador sata, jupanaka chhijllt'asipxir, ukat. Mä semana jupaxa Viacha markan yatxatt'awayir, ukat jupaw yatist'ir jay ukham, pero COVID purinxänxa, uka Sistema de Autoeducación de Adultos, gobierno, Ministerio de Educación t'unjawaychixa, ukat. Ya experiencias de San Gabriel, jay ukhaki katxaruwayxapxi, ukat. Gobierno, ministerios lurkaspax jay ukhamar, ukat tukuyxapxarakix, borrando Sistema de Autoeducación de Adultos a Distancia. Educación regular ukanakan, ya hasta ukhamay, ukat ukaxa, qhipat profenakan parlt'apxarakta, San Gabriel habíamos aportado y a la creatividad, hermano Jaime Calderón uka p'iqinchт'anxänwa, ukat jani inakätantixa, mucho aporte habíamos tenido, somos orgullosos, sasa, parlt'asipkarakirït, ukhamas, ukhamax jay jichhüru amt'awayapxaraki, walik taqi yatichirinakarus jallallt'arakiñän, jay ukham irnaqäwinakampi, uka yatichäwinakampi nayraru sarant'apxakpan jupanakasa, sina jay ukhamata, jilata Freddy. Kunatix jupanakarus arunt'añäni, jichhürunakanxa jilata yatichiri Nelson Huarachi, jupawa p'iqinchт'askaraki, irpxaruskaraki, akaxa CAB, jay uksa tuqina jilat kullakan, jupanakarus arunt'añäni. Amtapt'asipanxa, nayas uñjawaytxa, y hasta khiti yatichiris purt'anixa, jay ukanxa mä texto, mä libro lurt'apxiri, ¿no? Mä cartilla saraktan mä arunxa, jay ukhami, kuna materiatachi, ya hasta jupanakax, ya hasta ukanxa hermano Jaime Calderón Manrique, ya jupaya, sumpachi uñakipt'iri, ya hasta jamuqt'irixa, ya hasta, finado kawkitixa Macario, ¿no? Macario, juparak, ukat maynixa Chapulín, wal uñt'ata, Joaquín Pérez, alaxpacha awkin akanxarakiya, ukat el Gringo, Juan Quispe, Juan Quispe, ¿no? Jupanakaw ya hasta jamuqt'apxän kunjams, ya hasta, kunatixa ni nayraxa, uka sistanxa, internet ukanakas utjkchäntix, ¿no ve? Ya hasta jupanaka jamuqt'ipxir, ukham, ya hasta yatichirinaka qillqt'awayapx, ukham, askiwa, ¿no? Cartillas ukaxa, aka Radio San Gabriel, Juan Jaray, ¿no? Ya ukham kipka uñtasirjampun, ven, jupanaka lurt'apxarakirïn, uka jilanakaxa, ¿no? Uka Juan Quispe, Chapulín, sasktax, munasiñatak jay ukham saña satarakïpxän jupanaka, ukat. Niya jaqin ajanu, a ver, khitjams, a ver, jum uñtasirjams, ya ukham kipkapunirak lurt'apxarakirïn, ukham pach, uka kast amparan yatichirinakïchani, otro pachat. Entonces, utjaskaraksna, pero akham aka tecnología ukampixa ni ancha ukanakax irnaqatäxitixa, akham internet ukatak ya hasta waraqt'atax, akham ya hasta textonakas, akham ya hasta lip'int'ayat, jay ukhamäkixi. Jay ukhamawa, jilata Isaac, ¿no? Mä experiencia, jay ukhamarakïnwa, kunatixa, ya hasta arunt'añän ukapacha subdirectorjamaxa, Víctor Aruquipa, ¿no? Sí. Jay jupawa sarant'ayänxa, ¿no? Ukhamatay sarant'awayarakixa aka SAAD San Gabriel, waljaniwa uksa tuqitxa, jilata Isaac, ¿no? Bachiller mist'awayapxaraki, jumas amtatapachätawa, y hasta autoridad jichhürunakansa phuqt'asipkarakiwa. Ukhamaw yaqhipanakax autoridades, jay ukhamäxapxiwa, asambleístas, jay ukhamaw yaqhipanakax sarant'apxaraki, ukat aka SAAD San Gabriel jay ukanxa jani escuelana, colegionjam yatichitïrïkit. Aka cartillanakax jay ukapuni uka hermano Calderón uka uñakipiraki, ukat: aquí tiene que haber un contenido filosófico. Lup'iyañaw jaqirux, ni jaqix pasivo ukhama katuqañapakit. Jaqix akat, janiw uka utjkit, ya, hay que arreglar, presenta, ya, uka faltarakix. Mira, a ver, aymar markan kawkis siwsäwinakapax. Ya, uka siwsäwinak, suma siwsäwinakta. Bueno, ha sido una experiencia wakirakïna, pero jay ukat, akat jumax kunsa amuyt'tax, sasa, akaxa mayja, o sea, tenía un contenido, ¿no? Filosófico, mä pensamiento crítico, jay ukhamanakjama ukat, chiqa cartillanakan qillqatirin, porque directora ukham maychix. Jupanakan aka participantes ukan amuyunakapx mayjt'ayxaraki, mira, este es un contenido crítico, filosófico. Ukat, waj, a ver, kamsasma, sas iwakirakïna, ¿no? Anchit amt'ayasta Freddy, walik, ukham jupanakarus arunt'arakiñäni. Jupanakarus arunt'añäni, aksa tuqinxa, ya está. Waljaniwa, ¿no? Sistema de autoeducación de adultos a distancia, jay ukarux purnuqtaniwayapxi, anchit urachan. Irnaqt'asipki mä qawqhani, mä qawqhanix, ya está, yaqha yatiqañ utanakarus sarant'awayxapxi, yaqhipanakax alaxpacha awki jak'ankxapxaraki, jupanakarus arunt'añäni, jay ukhamaw. Mi experiencia, ¿no? Jupanakarus arunt'añäni, jilat kullakanaka. Maysa tuqitxa arunt'awarakiñäni corresponsales de Radio San Gabriel, jupanakas mä maramp amt'asipxaraki, y hasta jupanaka arumantiw tantacht'asipxarakin, a ver, kunjamapuni sarant'askananit janicha, sasin aruskipt'arakiñäni jupanakampis, niya 20 jila maranakaw amt'asxapxaraki jupanakaxa, niya maymaya yatiyäwinaka thaqt'aptasina, provincias tuqinakata. Ukhamaw chiqas jupanakaxa yatiyäwinakwa thaqt'apxaraki, qullu patanakaru mistaniw yatiyaniñjamäkit, sas yaqhipanakas sapxarakïna, ukat wali ch'am tukusa, arumax kunjamxa ay 8 a 9 de la noche, ukat noticieror yast qullu patar mistchi, ukat yast kunjamxa apayasiniw, wal, ukat lït'astati, jani pharulxa apast, ukat pharulampi lït'at, ukanak yast sutinakas armasiñjamasaxa, yaqhipanaka ukham sapxän, uka qullu patan jani lusa utjkapnirikiti. Ukhamanaka jupanakar arunt'arakiñäni, hasta akxarun sutit sutit jupanakar arunt'añäni ukhamax. Jilatanaka, kullakanaka, jumanaka arunt'atapxta corresponsales, jupanakar, jilata kawkitix jichhasa, yatiyäwinaka, masawipasa, jilata, ch'akispaway, jay uka, ¿no? Ah, uka Santiago de Guatemala. Daniel Condori, ukarusa arunt'añäni, Alejo Condori, Torres, ¿no? Ancoraimes tuqita, jupanakas jilirixapxarakiya, ya está, jupanakaxa nayraqataru ch'amamp sarant'asipkakip sasina, kawkiti Pedro Mayta, juparus arunt'añäni. Wal uñt'at Eusebio Mamani, yasta jupaxa alaxpacha awki jak'aru sarant'awayxaraki, Franklin Mamanipas uka kipkaraki, jay ukhamay utjawayixa, khaysa qullu thiyä kayutpacha sasina mayni jilata Dionisio Escobar. Dionisio Escobar, Patacamaya markatxa, Félix Gutiérrez, ¿no? Jupanakawa nayraqat sarant'awayapxaraki jilat kullaka waljani, ¿no? Waljanipxi jupanakaxa, Félix Pérez, juparusa arunt'arakiñäni, hasta jilata Felipe Acho, Felipe Miranda, jupanakax uka kipkaraki corresponsales, jay ukhamapxarakïna, hasta jupanakax aksa tuqin irnaqt'apxaraki. Mä qawqha sutinakxa, a ver, nax khitis amtastxa, Germán Quispe, Santiago de Huata tuqit, ukatxa Tiwanaku, Qalawawa, jay uksatpacha Luis Huanca Camargo, ukat Viacha tuqitxa, Esteban. Esteban Atahuachi, ukat qhip qhip ha batido récord Justino Ibáñez, uka jawst'anirinxa, ese hermano, así que estos últimos qhip qhipa maranakan ha batido récord, wamapuni jawst'anirixa. Jaysi Condori. Jaysi Condori, Viacha markata, ukat Tiburcio Huanca. Tiburcio Huanca, ukanaka. Warisata markatpach. Warisata markatpach, jay ukhamaw jilanakaxa utjanxa, y hasta Rojas, provincia Los Andes, Choque, Choque Rojas, kun satasa, kuna Choque Rojas, ni Daniel ukhamakitix, bueno, anchit sutipar chhaqtayasta, pero es apellido Rojas, Choque, Choque Rojas, jay ukham Los Andes. Uksat, ukat khitinakas, a ver, amtasktanxa. Waljaniw corresponsales jupanakax utjarakïnaxa, ukat yatiyawanipxiri, as chika ururusa, ukat jilpachax arumaruw yatiyanipxirïnaxa, yatiyawinaka, ukat mä pachanakaxa taller, jay ukanakasa, ukanakampi sarant'atarakiri, jichhax irpxaruskänaya jilata Benjamín Tintaya Illari, presidente de los corresponsales, pasiri maranakan, ukat, aka covid uka mawk'it mayjt'ayxarakixniki, tantachäwinakas apxapxänti jupanakax, jay ukham kunjama jichhax amtasipkarak, walikiraki. Jay ukhamana juparus arunt'añäni, yasta jupaxa iqixaraki yatichirinak taypitxa, ¿no? Yasta. Hipólito Cari, Hipólito Cari, Lonqhotiyo, juparus arunt'añäni. Caranavi markatpachxa, kunasti, Tenisa Mamani. Eduardo Palle. Eduardo Palle, Flora Quispe, Donato Mamani. Juparu arunt'añäni, jay ukhamata. Provincia Larecaja, khitis uksatxa apayanirix, jay ukhamani, amtxarakti. Radio Perla Andina Sorata markan jupaw, jupanakawa apaqt'apxi señal, noticiero, arumat, nanak apaqapsa, sin jupanakarus arunt'arakiñän, jay ukham waljani, hasta aka radio tuqinxa chikañcht'asitarakix, kunapach yatiyasiñas utji, kuna noticia, ukanakas, jay ukhama. Jay ukhamawa, mä qawqha sutinaka amtaptanxa, yasta waljanipxi, ¿no? Waljanipxi, chiqas. Kunatixa mä lista apasinsinani, yasta, askispan taqini arunt'araksna, kunati corresponsal jupanakarusa, yasta, arunt'atapxarakiwa, nayraqataru ch'amampi sarant'akipuña, chhaqañänit sasin. Yaqha waynanakas ñä mantanxapxarak, jupanakas uka kipkaraki apayasinipkaraki. Kunasti, jupanakarusa arunt'atapxarakiwa, wali munasiña chuymampi, aymar, maynixa markas, Ronald Cruz, sataxaya. Ronald Cruz, khaysa Charazani markatpacha, jupasa, yasta, waynakiskarakiwa, chama chiqa mant'aniwa, yasta, juparus arunt'arakiña. Qhipa urunakanxa Batallas, sutip'an, kunsatasa? Batallas markat yatiyanirakirïnxa. Isidro Blanco. Isidro Blanco, jay ukham, Isidro Blanco. Los Andes, jay uksa tuqitpacha, ¿no? Jay ukhamaw jilat kullakanaka, sasipkayasmawa, aymar markas layku, Juan Choque, jupar arunt'arakiñäni, jilata Juan Choque. Wali luk'iri, khaysa, jani kun Punkunuy, jani Punkunuy ukiti. Provincia Omasuyos, jay uksa tuqitpacha. Uksat, yatiyanirakirïn, jay ukhama, Juan Choque, jupar. Waljaninakänwa, ukham say, ukat inas yaqhipanakax, naruxan arunt'an, nax wali uñt'atastxa, sas inas yaqhipanakax, pero yaqhapachat arunt'arakiñäniw sutinakatsa, jilata Freddy. No, sutinak q'ipisiñänani, no, ukhama. Q'ipsuniwayñän, yasta ukat arunt'askiñän. Waliki, jichhaxa jilatanaka kankapxaraki, jupanakampiw aruskipt'añäni, jilat kullakanaka, jumasti, taqiniw arunt'atäpta sasin, wasitamp arunt'awayañäni, maymay jilat kullak. Jumas ist'ast jilat, jis, juma jilat arunt'atäta, kullak uka kipkarak, anch, nayasti. Jumas arunt'atätaw kullakit, wali munasiña chuymampi. Jichhas, katuqt'añäni jilatar. Katuqt'añäni jilata, kamisaki, aski jayp'upan, walik purt'aniwaytax, arunt'asiñän, jallalla, hermano. Aski jayp'ukipan jilata Isaac, kamisaki, yän, ampa, jallalla, hermano. Ukhamaraki jilata Freddy, kamisaki, yän, wali. Taqi tuqiru, wali jayp'achatwa purt'anirakta, nanaksa Radio San Gabriel, Aymara markasan arupa tuqnama, arumt'añatak, arumtawinaks q'ipiniwayraktan, jall ukhamat aksa arumarat jalkatt'aniwaytan munata markachirinak, arumt'ata uktaw aksa Ciudad de El Alto tuqitpach jiwasax purt'aniraktan akaxa, khaysa arumt'añäni khaysa provincia Ingavi, quinta sección Santiago, akaxa, quinta sección San Andrés de Machaca sañäni, uksar arumt'añani cantón Conchacollo, comunidad Yaru tuqiruwa, jallallt'arakiñ, uksa tuqiw purt'aniraktan jiwasax, ukhamax uksa tuqinsa qamasiraktan, jall ukhamat. Jilata Isaac, uksa tuqinxa pachaxa mä juk'a urpuntat, jall ukhamakirakiw, ukampirusa uksa tuqinxa ukhamaw qamart'atäkaraki aksa Radio San Gabriel tuqinxa yamakisa, aksa anqax tuqinxa walipuniw thuqt'asipxaraki, jilanakas yamakisa thuqt'apxarakixa, kullakanakasa moseñadanaksa yunt'apxaraki, ukhamaraki uñt'awayaskätanakaxa potolonaksa uñt'apxaraki, ukhamaraki akaxa morenats q'ixuntapxaraki, jall ukhamat. Jilata Fred, ukhamakiw jichhürus qamart'awayaktan, uksa tuqiw purt'aniraktan, sutijasti jilata Edgar, akaxa naxa akampixa pay kutiw purt'aniwayxarakta, jilata Isaac, nayrïrxa wakichäwinwa aruskipt'askarakiyätan, ukham anchitaki jikt'asiraktan anqa tuqin, ukatwa marut salkatt'araktan, jilata Freddy, ukhamarak jilata Isaac. Waliki, waliki, San Andrés de Machaca, jay uksatpacha jilata Edgar, jichhax kunjamasa, uksan kunasa wakisi arunt'aña, ukatxa yatiyäwinak jumax yatiyanirakirïtaxa. Chiqansa arumt'añani taqpacha jiliri mallkunakar, khitinakatix anchit horasan ist'apxaraki, jupanakaw arumt'atäpxaraki, yamakisa provincias tuqinakanxa walipuniw ist'apxaraki aka wakichäwi akaxa, aymara markanakan aruskipt'añan, Dialogando con los Aymaras sixaya, aymara jila kullakanakampi aruskipt'añani sasina wakichäwitpachaw arumt'aniwsa, munata markachirinaka taqpacha, 20 provincia tuqirus jallallt'arakiñan, jallakipan sasina, aka wakichäwix yamakisa wali ist'atapunirakiñampi, jupanakarus arumt'añan taqpacha, aka jilanakar, jilir jilanakar yamakis urupay jichhürux jilata Isaac, jupanakarus jallallt'awarakiñan, jupanakax yamakisa ch'amaqiritäxapxarakiw, jupanakarus arumt'añan aka wakichäwitpacha, jallakipan sasina, aka wakichäwixa taqiniw purt'anipxaraki, yatiyäwinaksa apanipxaraki, arumtäwinaka jall ukhamas utjaraki, kunayman jilanaka katuqt'araktan aksa wakichäwinxa, jumanakarus jallallt'apxaraksma askinaki sarant'apxam sasina, aka wakichäwix wali ist'atapunirakiw, yamakis anqaxa markanakan Brasil markan yamakis ist'apxaraki, aka São Paulo Brasil markan isch'ukipxaraki, ukhamaraki khaysa Buenos Aires Argentina markansa ist'apxaraki, khaysa Chile tuqin ist'apxaraki, ukhamaraki Perú markan yamakis Yunguyo tuqinxa walipuniw ist'apxaraki, aka Radio San Gabriel wali ist'atapunirakiw, yamakisa akaxa Facebook, akaxa internet, jan ukaxa llika saraktanwa, uka tuqinamas wayram mist'atarakiwa, ukhamaxa taqiniru arumt'aniwsa, munata markachirinak, jallakipan sasin, jilata Freddy. Jay ukhamaw jilata Edgar, anchit horasansa redes sociales niya uñtappachatam, a ver, kunjamas jilata Edgar sasin, anqax markanakan uka khitinakay anchit horasan Facebook, jay uksa tuqi chiqaw mist'ataski, jilat kullakanak, kunati yaqhipanasa kunjamaraw mistpacha sasin, televisionaw mistkixa, jay ukhamawa jilat kullakanak uñtasipkarakpach, jumanakas arunt'atäptaw thiyapat. A ver, jilata Edgar, khaysa provincia San Andrés tuqinxa kunjamakisa, a ver, San Andrés markan kunjamakis sarnaqt'asip jilat kullakanaka, kuna lurawinakampis anchit horasan phuqt'asipkaraki? Chiqansa arumt'añani khaysa San Andrés de Machaca tuqinxa, niyasa aka pachanakanxa niyawa akax uraqixa wañsuwaxaraki, yamakisa sarnaqt'asirakiw akaxa, jilpachaxa uywanakampi, ya, qarwanaksa uywasitaraki, ukhamarak allpachunaksa uywasitaraki, iwijitanaksa uywasitaraki, jall ukhamakirakiw khaysa tuqirus arumt'arakiñan, ukampirus jiwasaxa aksa El Alto pata markanakwa qamasxaraktan, janikiwa tant soport'xaraktanti, aksa tuqinwa irnaqäwinaksa utjaraksta, ukatwa aksa tuqinxa jiwasaxa irnaqäwinakampi sapürunjam chikancht'asiraktan, sapürunjamaw isch'ukitaski Radio San Gabriel kunaymani wakichäwinaka, jall ukhamat, jisa isch'ukit arkaraktan sapürunjam, ukampirusa jilata Freddy arumt'arakiñan taqpach khitinakatix aka tuqin irnaqt'apxaraki, mayni jilaw aka tuqin chhaqatäxaraki, jilata Juan Carlos Mamani, jupawa aksa tuqinxa sarantayarakirïn alwanakax, wakichäwinakaxa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, uka wakichäwinaka sarantayan alwitanakat, ukhamaraki akaxa yatiyäwinaksa aparakïna, arumtäwinaka, jall ukhamanaka utjarakïn, jilata Juan Carlos, juparus arumt'arakiñan, ukxarux yamakis jilata Felipe Miranda, jupax wali ist'atapuniraki, ukhamaraki kullaka akaxa Justina Torres, ukxarux kullakarus arumt'arakiñan, ukxarux yamakis taqpachani khitinakatix aksa tuqinxa irnaqt'apxaraki, jupanakaruw jallallt'awaraktan aka jayp'unkasin, taqinis askinaki irnaqt'añan sasina, jilata Freddy. No, jay ukhamaw jilata Juan Carlos Mamani, Mamanis al poder, jay ukhamay, no, jilata Martín, jay ukhama siri, yasta jupas samart'awinakan qhiyaka, yasta sistan, jubilación, jay ukhamparakiw phuqt'awayxaraki, anchit horasan inas utan ist'askarakchi, juparus arunt'añani, jay ukhamakiw, yasta pachax purinaki, no, mä kiptaraki sistanay, no. Juparus arunt'añan. Taqiniwa, yasta jilat kullakanaka, provincias tuqinakans arunt'atapta, jilata Edgar jupapini arunt'anipxaraktam. Waynakiw purnuqtaniway, jilata Isaac. Ukhama, chiqasa waynanakax juk'apachakiwa wakichäwirux purt'anipxi, ukham jilpach jilirinak, jay ukham waynanakarus jawillt'arakiñän, tawaqunakas jumanakax purt'anipxam, ukat waynanakan utjaskarakiw amuyt'äwinak, lup'iwinakas, ukanaks qhanstayañän, arst'asiñataki, jay ukham sasin. Jilata Edgar, ukatxa, a ver, kamsañänisa, juk'ampi waynanakar, tawaqunakar, a ver, ch'amancht'añäni, aka tawaqunak, wayna masimanakaxa aka wakichäwir jutapxaspan, ukat amuyt'äwinaka, lup'in waynanakax ast kuns yatipxarak, jay ukham uka yatïwinaksa qhanstayapxañapataki. Chiqansa jall ukhamaw jilata Isaac, taqpacha waynuch tawaqunakarusa ch'amancht'arakiñän, ukxaruxa yamakis arumt'arakiñän jupanakarusa, aksa Radio San Gabriel tuqiru purt'anipxam sasin, aks tuqinxa kunayman yatichäwinaks utjaraki, akax curso aymar, lengua aymar kunakas yatxat'apxaraki, jupanaks tuqiru purt'anipxaspan yatxatt'iri, yaqhipanakaxa p'inqasxapakirakiw qhanpach arunxa aymar arusat arst'asiña. Ukampirus jiwasax sarakiñän, jiwasaxa aymarnakapxtanwa. Aymarnakjamaxa, jiwasaxa aymar arst'asiñasarakiwa, quechuanakaxa quechuamarak, jall ukhamat, jiwasanakax yamakisa provincias tuqinakatwa purt'aniraktan aksa tuqiru, aksa El Alto markaru, ukhamaraki akaxa ciudad manqha markansa qamasxapxaraki, waynuchunakasa, qhipa qhipa maranakan janikiwa arst'asiñ munxapxarakit aymar arusatsa. Ukampirus jupanakarus ch'amancht'awayarakiñäni, taqinis arst'asiñäni, akaxa aymar arusaxa wali musq'a, jall ukhamarakiw sasin jupanakarus amt'ayarakiñäni, ukampirusa jisk'a lalanakarus yaticharakiñäni, jisk'itatpacha jupanakaxa arst'asipxañapataki aymar arusat sasina, jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata Edgar, waliki, jalaniwaytaxa, jay ukhamata aka wakichäwina, arunt'añataki, arst'añatakisa, ch'amancht'awayi wawanakarusa, jay ukham. Jilata Edgar, tukt'ayañatak, a ver, kunampis wakisi? Tukt'ayañatakixa, jisa, inasa qhipa qhipa arunaka arst'awayarakirista, akaxa qhipa qhipa maranaka usunaka juk'ampis sarnaqaskaraki, janikiw chhaqtawaykit akaxa coronavirus ñanqha usus. Ukampirus jiwasaxa jark'aqt'asikipuniñäni, aka barbijonaksa apkatt'asiñäni, ukhamarak alcohol en gel, ukanakampis jark'aqt'asiñäni, sasin amt'ayawañäni taqpacha markachirinakar, qhatunaka, qhatu tuqinakar purt'añäni ukaxa, barbijonaka apkatt'asiñäni, akax yukunakam stanxaya, jall ukhamanaka apkatt'asiñäni, jiwasax jan usuntaskañasatak sasin, ukxaruxa utjarakiw akaxa viruela de mono sapxarakixaya, akaxa mä varicelakaspas, jall ukhamarakiw khaysa Santa Cruz markanxa yamakisa walja jilanakaw ña katupxaraki, ukampirus jiwasax kunjämatsa jark'aqt'asiraksna, ukanaks jiwasaxa amuyt'asirakiñäni, munata markachirinak, taqiniru jallallt'aniraksman, 20 provincias tuqinkirinak ist'apxtawa aka Radio San Gabriel, akax walipuni ist'atapxarak khaysa thaya pampa uraqinakan, junt'u qhirwa uraqinakan, yamakisa yungas markan ist'apxaraki, jall ukhamay aka Radio San Gabriel wali ist'atapunirakiw aymara markachirinakan, sasin. Jilata Freddy, ukch'aspaw, jilata Isaac, jutiri wakichäwinakanwa akax purt'aniñäni, kuna amuyt'awinaks apanirakiñäni, sasin anchhitaxa mä ratuk jalkatt'aniraktan, arumt'asir, tumpt'iri, sasin. Jutiri wakichäwinakanwa akax arumt'awinak q'ipiniñäni, paltan ukham jutarakiñäni, yatiyäwinaks apanirakiñäni, jall ukhamat yatiyarakiñäni aks tuqitpach, sasin. Ukaspaw qhipqhipa arunakax, jilata Isaac, jumarak jilata Freddy, jumanakaxa nayraqataru sarantasipkakim, sasina. Arumt'askatwa jilata Freddy, jumarak jilata Isaac, jilata Isidro Blanco, jupampixa juntu yatxat'atanakaxa periodismo digital, jisa taqpacha akaxa, sañäni 2016 marana, 2016, 2017, jall ukha marakanwa yatist'atarakïna akaxa periodismo digital, jichhür amt'askipan, arumt'awañäni jupanakar, jilata Isidro Blanco, ukhamarak kullaka Gladys, Sarusuri, ukhama Gladys, maynixa kullaka Gastón, jilata Gastón, juparus arumt'arakiñäni, ukxaruxa utjarakïnwa jilata akaxa Ricardo Quinta, jupas yatist'arakistana, jall ukhamawa yatiqt'apxarakiyät aksa Radio San Gabriel tuqina, kunjamas yatiyäwinaka, periodismo digital, aywa tuqinakas yatxat'atarakïnwa, ukanakaspaw jilata Isaac, jumaraki jilata Freddy, jutiri wakichäwkama, sasin nayampixa, ukhamaxa jutiriwa purt'aniskarakiñäni, ukatwa amuyunaks apanirakiñäni, aks tuqit arst'awayañäni, sasina. Waliki, waliki, jilata Edgar, yuspart'atätaw, jay ukhamata jupa purt'aniwaraki, jilat kullakanaka. Bera arunt'añäni jilata Felipe Choque, jupa anchhit urasanxa uñtasinkaraki, kullaka Eva Ancari, khaysa Santa Cruz markan ist'askaraki, arunt'atätaw taqpacha familia San Pedro de Totora, Oruro markana, ukatxa jilata Miguel Sonar, jumas arunt'atäta, jilata yatichiri Juan Carlos Cachi, kamisaki, jumas arunt'atätaw anchhit urasana, Efraní Mamani, jupas arunt'atäta, jupanakaw anchhit urasanxa redes sociales taypsa qillqt'anipxistu, uñt'asipkarakistu, jilata Isaac. Waliki, jupanakarus jallallt'arakiñäni, jay ukhamata, aka wakichäwixa jupanakatakix wali importante, jay ukhamapachaw, janitin importante ukhamäkaspaxani, hasta wali wakichäwinakax wali importante, wali askïki ukanakxa, y hasta waljani uñt'apxi jay ukhama. Jilata Freddy, jichhaxa mayni jilas akan suyt'karakiw, ukhama jupax arst'asiri jutawatanaxa. Jilata makat'ani, jilata Teodoro, kamisaki, aski urukïpan. Waliki, hermano Freddy, kamisaki. Hermano, kamisaraki, Isaac Huarachi. Mä chiqpachansa, aka ratuna, nayax purt'antwa Radio San Gabriel arunt'i. Kawki jilanakatixa trabajt'apxta, aymarat parlt'anipxta, y nanakarusti mä escueljamaw yaticht'apxistu, ukat wal yuspagarapxsmax, na edadanïxtwa akhama, inas jan sum urasa parlxaraksti, y arunt'apxäma, qawqhanis trabajt'apxta aka Radio San Gabriel, ukaru, waliki sasinana, naxa jallallt'awapxsmaw, jilatanaka. Y ukhamaraki arunt'awirista, kawkïrinakatix trabajapxi domingo, waliw nar gustitu, hermanos, programa, y mä programanti Juan Saucedo y Roberto Pacusillo, uka pä jilataruxa. Kunapachatix parlan pasir domingos jachaqt'aytu naruxa, wal sum parlt'anipxi. Uka saneamiento kunanakats intint'ayapxitu. Ukat wal yuspagart'ta jupanakaru. Ukhamaraki hermana Eva, ukax Dios arunakarak parlti, ukaru. Gracias, Diosax juk'ampi yanapam, juk'ampi sarantapxam, hermano. Ukham arunt'aniwayapxsma, y aka rat purt'ankasina. Nasti, kunakiti uk arst'asiñarak mun, disculpt'apxitätaw, hermano, y hijo de benemérito, ukhamaraki tataxa Aguilar, qalltap tukuy sarawarakitayna. Ukat nanakaru ukhama churawapxarakitupi, y mä sum amuyt'anak, ukat papanakax jiwat'atawayxapx, janipi juk'ampix kawksarus jakañjäxitix edadaniru. Y ukhama, ukxarusti, hermano, nayax wali usutakiw jikxatasta. Jiwxat usut auto ukhama volcarakitu, ukham, ukatchaxa. Ukampinsa, natakix kha comunidad Colque Altan janiw justicia utjiti, ni Caquiavirina ni Corocorona. No sé, kunjamatpin ukhama leyix utjxi awkinak taykanak apartayaña. Naya uñjatt'araktu Constitución Política del Estado, y tanto San Gabriel tuqutsa intint'ayanipxarakistaw alwanaka, jayp'unaka, aka, y kunati Constitución Política del Estado qillqatäki ukanaka, ukar phuqt'asispa sasajista. Janikiw utjiti, janikiw utjiti yäqäwi, janikiw utjiti munasiña, uñisisiña, k'umisiña, uka phuqhantatakïpxtu, uka wali jach'a llakiñjama. Aymaranakaxa, ukham awkinak, taykanakaki tukxapxta, cantón Murupilar, ukax mä cantonaraki, uk fundawayta, ukat uka saraskaraki. Aka comunidadaxa, verdadanxa payaru t'aqti Colque Alta, chikataxa Caquiaviriru sari, chikatasti Corocorurak sari, ukaw janipun walïkiti, y nasti función social phuqhat lurt'awayxarakta, y alcalde de Caquiaviri, alcalde de Corocoro, ukar jalaraktu. Mä pitay kunjamarus arreglt'ajapxum sasinana. Ukatsti jupanaka sapxiwa, ya, vamos a arreglar, vamos a arreglar. Janipuniw kunapachas arreglo, uka limitación utjxit Caquiavirim Corocorumpix. Jay uka delimitación jan utjatap layku censox suyt'asiwaya, ni ukanakïkit, walja markanakan ukham qurpasi tuqinakata problemas ukanaka utjaway ukat. Pero originalmente kawkharupunisa Colque Alta ukaxa castellan arun sañan pertenecitaynax? Nayrax pertenecitaynaw documentonaka Caquiaviri, segunda sección. Limitacionax utjxi Murupilarat suma. Y ukat, ukapi jan amuyt'irix utjxitix ni khiti, ni khiti jani utjiti. Inamayaw alcaldenakas uka parlasi, documentoxa katupxiwa Calacotonaka. Ukat nayas uka cargökta ukapachax sarawaytwa, y Calacotonki documento. Qurimpi, qullqimpi alata suma uka provincia Pacajes. Jani necesitaskiti ni saneamiento ni kuna. Papelanakax ukham qurim qullqim nay suma alatarakïtaynasa. Ukanakay suma chiqachxapxaspa aka autoridadanakax. Totalmente armatakïxapxi. Al revés, akham awkinak taykanakaxa janipiniw yäqatäxapxi, jilanak, jachkañätwa. Urasax umanakas wañäntxi. Janiti uywatakis urasax utjit, akamara juyphiraki juyphint, uywa usunakas utjaraki. Janiw khitisirit, akham lurt'añasiñän sasax, aparpayataki awk taykakiw qamxapxi. Tukuq mallkunak jilaqatanak ukanaka utjarakipï, pero jupanaka waynäkasinxa ciudadaru jutxapxi, ukacha ciudadat marat jutapxi, kutt'aniwayxapxi. Janiw sirix utjit, kamisas qamasisip, kunjams qamt'asisip, janiw utjit, janiw utjit, abandonado. Kunaxa wali armataki qamxaptax, wali armatäpti, hermano. Akhamarakï mä amuyu utjarakixa. Autoridadaxa tumpañapawa k'uchut k'uchu. Exacto. Autoridadax tumpañapawa wajcharu, ijmaru, pobreru, qamiriru, taqiru. Ukat uywara, jan ukax tumpa uka utji, jilat, a ver, kunjamasktas. Mä jilatasiw, jichha juyphipachaw purinin, ukat t'arwat qapusktati, uka pachataki, sasay ukham, ¿no? Kullakanakarus, ukat. Ukaxa satawa valores y principios de una comunidad, mä markana. Jan utjkamaxa anjamakit qamxapxasman kunjamas uksan. Ukham anus yäqatapuniraki. A la vez nayar uma parapxit, kunatak juk'amp parlkañäni, ukax alcalde uk kunjamarus uñjañapa. Jani akham adulto mayor awkinakarux jupanakax mallkhamaxa secretario generaljamasa, kunati Constitución Político ukan qillqt'atarakis, wali sumarakis, awkinak, taykanak, suma uñjaña y yäqaña, jakthapt'asiña, ukhamarakis uka. Parlt'askañäni. A ver, walik, walik. Mä juk'amparuw parlt'añäni jilata Teodoro jupampi. A ver, jilata, kamisaki, askäy p'ukipan. Por hoy día estamos cumpliendo a 74 años ya, primero. Segundo, el hermano que está ahí reclamando de que el pueblo del Colque Alta todo, que haga conocer al Ministerio de Justicia. Ukaw kunasuk aytanix lix. Akham Colque Alta, ukan mä awkiru kun uta uruq tapasapxi. Aymaraxa, pero ukat akhamaxa Francisco Alanucawa ukan encargadoxa, pero permaneciskiw más de 10 años. Y tiene que ser 2 años nomás, ¿no? Se lo ha agarrado como sube de cabra. Estos Francisco Alanuca abusa, hace abuso, uso. El auto todo, una vagoneta le ha entregado. El hermano Evo, cuando estaba en el presidente de la República, el ministro Quintana entregado que recorra todas las 20 provincias, no está haciendo, ¿no? Repito, ese hermano que llega, que haga conocer con un oficio al Ministerio de Justicia, cuando no encuentra todo eso. Hay justicia para los mayores, ¿no? Para terminar, nuestro, que estoy exponiendo, proponiendo, hoy día se nos lanza un decreto el hermano presidente Luis Arce Catacora, ¿no? Debemos ponernos de emergencia porque dentro del marco de la ley nos responde aumento la Renta Dignidad, hermano Isaac. Entonces yo he sufrido desde ayer en la mañana, no hacer entrar esta mañana también muy difícil. Muy bien, aski urukïpan jichhüruxa, adultos mayores, arun awaya, Dios que les cuide, que los alcaldes del 20 provincia que les auxilie, que les, hoy día debían darle una comida, un almuerzo ejecutivo. Jichhüru thuqt'ayapxañapanax alcalde, ¿no? Akanax Chukuay markanx Viachat purintan Chukuayruxa, chharmanthix alcaldexa Viachanxa thuqt'ayiwa, manq't'ayiwa kun. Yaqha horaskam, doña, licenciado Isaac, algún pregunta tal vez, alguna sugerencia. Adelante. Waliki, jilata Mario Copeticón, presidente de adulto mayor, jallallt'atatawa. Waliki, ukhama ch'amañcht'aniwaytaxa, jilata Mario Copeticón, jilata Mario, jumas arunt'ata, jallallt'atarakïtawa. Akan jilanakaw suyt'karaki, yaqhapachkam, waliki, jikisiñkama. Ya está, sarant'awayxi jilata Mario Copeticón, pues arunt'añan. Jay ukhama, ¿no? Kunatï jichhürunakanxa, jay uka utji provincias tuqinakanxa. Jilïr jilat kullakanakax armatakipuniw. Pero jilata Isaac, ¿no? Yaqha países está, ¿no? Yaqha markanakanxa, jilïr jilat kullakanakax wali yäqataw. Kunatï jupanakawa yatiñanipx. Sullkanakanis sumpach yatiptan, pero jupanakaxa yatiñanipxiw, jupanakaruw sumpach yäqapxaraki, khaysa Japón, China markansa, ¿no? Jilïr jilatanakayas uksan wali yäqatapxchixay. Pero aka Bolivia markasan jupanakax janis sumpach yäqatapki. Autoridades originarios, jay ukatakiw utji. Janiwa jupanakaxa ya está, nayax autoridad, jichhürunakan jay uka utjix. Mä autoridadax provincia tuqinxa, aka Chukiyawu markan jakasix. Yas kunasa, kunas utji, jay ukhakiw jalaraki uksa tuqirux uñjt'irix. Yas tantachtaw tukt'aniwayix, yas jutawayxaraki. Jay ukhamaki. Pero janiwa yatkiti kunjam sarnaqasipki jilat kullakanaka. Kunjamati jilata Teodoro saskix, nanakax t'aqikiwa, jilata kullakanaka, jilïrinaka jakasxapxta uksa tuqin sasin. Umas janiw utjkit sasin. Jay ukatakixay mä autoridad chhijllt'astan, mä municipio tuqinsa jilatisa. Ukhamaw, a ver, jilata Teodoro, tukt'añatak, a ver, kunamsa arst'awayäta. Chaq hermano, jilata, jumanakaxa chiqpachansa wali sum parlt'apta, uka arunaka akat ist'añ munapta. Pero chaq, mayampi sawaya, wasüruwa, 10 y media uka horaru asaltxapxituw wak anarañatak. Kunapuni juchaxchi, uk panin uñt'twa, janiw, maynirix escapawixiw, mayniri ukakiw jikxatanitux, qawasirt'ata, gravepïxiw ukax, hermana, akham adulto mayor, janiw natak justicia uka comunidad utjxit, ukatapï jichha aka Radio San Gabriel nayaxa ruwt'asiwañ munta, kawkïr jilatix puriniwayi, uñkatawaytwa, y uka jilatasti, y satawa, y Sánchez. Uka Sánchezaxa kawkhat jutchixa, según cuarta sección Comanchenkiwa. Janiw uka akanakan sarnaqirïkiti, ukat kunjamakpinax nayarux, wasüru uka horax, wak awatisiskayäta, ukaru jaljatxitu, hermano. Ukaw mä denunciajaxa, y kunats ukham lurapchitu, na ruwt'añ muntwa Palcoma Alta, uka mallkunakaxa inmediatok investigapxsama, y aka adulto mayor ukaru jupanakax phuqhapxsama, y nayarusti inmediatokirak uñjapxitpana, kunats wasürux wak anarañ munitu, q'urawampi jach'a qalam jaljatxitu. Walpin nayax arnaqasta auxilio sas, ukhataw mak chhukhuqawayxapxaraki. Wali jan walipiniw, hermano. Hermano Isaac, ruwt'asiris, jumax yanapt'it, quli hermana, akham awkitaxay, taqiniw awkiptañäni, taqiniw ukham sufriñäni, pero janiw ukham awkir a la vez, a la fuerza que jaljatañäkitix, ukham a lo malokix, ukham lurapxitu, hermano. Janiw nayax kamacht'asiñs puwirxti, y mä qawqha wakit uywasirakta, uk chint'asta, y ukat ukham envidiaxchi, kunaxchi. Pasir marax igual chhukt'anipxitan, ukat alcalde de Comanche mä denuncia uchta, pero janiw ukar presentaskiti ni kuna, ni mallkunakaw dejatiw lurasiwayxix. Janiw walïkiti, ukataw ch'axis justicia utjpa, Radio San Gabriel ruwt'astwa, arxatapxitpana, jan akham qalanakan, ahorita te voy a matar situ, wak anarañ muni. Bueno. Ya. Waliki, jilata Teodoro, mä yatiytanwa la opinión pública. Ministerio Público uksankirinakaxa a través de Fiscalía jupanakawa de oficio aka tuqinakat jank'aki yatxatapxañanakapa, autoridades de Colque Alta jupanakax mä garantía churapxañanakapa jumaru, jay ukhamani ukata, ya, aka mä denuncia pública sata akham radiot yatiyitan uka. Entonces, de oficio, autoridadanaka jumata, jumaru arxatapxatam, jumata investigación, ukanak lurapxan. Khaya jilaru katuqt'apxa, waliki, jilata Teodoro, jikisiñkam. Waliki, jikisiñkam, ay jilata. Waliki, jilata Teodoro, walik sarant'awayxata, jay ukhamata, jilata Teodoro. Purt'aniwaraki provincia Pacajes, jay uksatu. Arunt'akipuñani jilata Johnny Chiri, ukatxa Carlos Quispe, Yanarico Johnny, Guillermo Mamani, Achiri markar arunt'arakupaniku Choque, Yamil Machaca Ingali, Eber Ticono, jumas arunt'atata, Lucho Luis Mamani, Leo Flores, Celso Llanos, jumas arunt'atarakit. José Nina, jupa arunt'asiw khaysa Manco Kapac, khaysa tuqiru, awkipaxa Claudio Mamani, jumaw arunt'atarakita, José Nina. Jupanakax khaysa anqax markata uñtasinipkarakistu, jilata Isaac. Kumas jichha katuqt'añani jilata Natalio Quelca juparuraki. Kamisakaskaykipan. Waliki, hermano, naya purt'aniwitwa. Khaya Calacoto markat purt'anipinirïta, hermano Isaac, arunt'apxsma jumanakaru. Aka programa irnaqt'apxatamata, wali ist'atawa aka taqi chiqana. Ukhamarus hermano, nikhari, hermano, nakasaski. Jichhüruwa, jilat, jilïr jilatanakan urupa. Ukaru arunt'ayiri jutawayta, aka hermano, Calacoto markat, nayaxa tercera edadankxarakta, nayax discapacidad tuqitank, tuka nayra yatiyasiwaskarikirit, capacidad, hermanonakar, jichha adulto tuqiru makatxarakta kuti jichha. Nanakaw wakt'ayasikti jilatanakar. En primer lugar, arunt'awaya taqpacha hermanos de las 11 ayllus de la comunidad Sora, y también a los hermanos del contorno Calacoto, jilïr jila kullakanakar. Ukhamaraki uka marka Ulloma, uksan qamasipxaraku, Calacotoruraku ukax pertenecipxaraku, ukanakarus jilat kullakar, jilïr jilat kullakanakar arunt'asiwayta, aka Calacoto markaruw pertenecipxa, porque jichhüruw apasiñapan. Ukat nanakax yaqhürutaki wakt'ayapxta aka programa jilanakar tumt'asiñataki. Calacoto markana profesoranakampiwa tumt'apt'asipta, profesoranakaw jallallt'apxam sarapxarakituwa. Martes urutaki una jallallt'awañ munta jilïr jilanakar kullakanakaru. Martes uru a las 9 de la mañana, Calacoto, uka en el Colegio Simón Bolívar, Pablo Labadens. Ukan urucht'apxä jilat, jilïr jilanakar kullakanakar, conjuntamente con los alumnos, mä programa uthani, uka programampiw nanakax katuqt'apxä jilïr jilakar kullakanakar. Ukan mä agasaj lurt'apxäxa, kuna premionakas uthani, kuna regalitonakas uthani jilïr jila kullakanakaru. Como naya qhanañcht'asiwañ munta jilïr jilanakar kullakanakaru, uka Calacoto markan, más que nunca del contorno Calacoto ukan qamapx. Walqpachaniwa jilïr kullak, jilïr kullak jilatanaka. Ukanakarun arunt'asiwir juta, hermano, yatiyasiwir mä invitacionampi. Waliki, jilata Natalio, a ver, jichhaxa kunas wakisini uksa tuqin, kunaka tantacht'awiti, jan uka jawilt'awikicha. Ukham sis nanchichax martesatakiw jit'ayapt, jichhüru janiw, ¿no ve?, lurapkt, janiw, martesa 30-takiw jit'ayapt. Uküru tantacht'asipxä jawsayata, uktaqpach jilata kullakanakaru, jilïr jilata kullakanakaru jawsayata pal martes, jutapxpan uküru, mä agasajompi katuqapxani alumnos del Colegio Simón Bolívar, las maestras también, jupanakaw wakicht'asipkaraki katuqañataki, ukat invit'atapï, jupanakaw jutapxpan uküru, martes uru a las 9 de la mañana, hermano, hermano. Akanxa, jilïr jilata kullakanakat jutant'apxan, uka markachirinakat jutant'apxarakispaxa. El motivo es jilïr jilar, jichhüru adulto mayor. Adulto mayor, jilïr kullak jilata, jichhüru chixay urupax, urusnax, jit'ayatapi martes urutaki. Martes uruy jilïr jilat kullakanakar uruyapxat uksa tuqina. Ukhampiniskiw, jilat. Ah, ya. Freddy. Walik mayamp jawillt'awañäni, anchit urasan ist'asipkistu khaysa provincia Pacajes, Calacoto, jay uksa tuqinxa, sintonía total, jay ukhamaw Radio San Gabriel. Walik, jilata Freddy, como nax wasitats, hermanos, invit'apxama, nayaruw achikt'apxitu, jilïr jil tuqit, kullaka jilirinakata, jichhür apasiñapana, jichhax ukax mä jit'ayawayxaptwa, porque maestronakaw jichhüruxa sarxapxarakiwa, martes uru lurt wakist'añäni, jilat jilirinaka kullak, jilirinakar katuqt'asina, mä aka agasajompi, mä programa, ukham mä programa prepart'atawa martes urutak, jilat kullak, martes uru a las 9, comunidad, las 11 ayllus de las comunidades del municipio Calacoto, invit'atapxtaw, jilïr kullak, jilïr jilat, invit'atapxtaw, naya parlt'anipxsma Natalio Quelca de Calacoto, hermanos y hermanas, jallallt'atapxtaw, jutapxam el martes, martes uru a las 9 de la mañana, en el Colegio Simón Bolívar del municipio de Calacoto. Hermanos, akullt'arapitasmi, hermanos. Acá, acá. Maestro. Invitación, señor. Las unidades educativas, pä waljati ukhama unidades educativas. Las unidades educativas Pablo Lourdes, Simón Bolívar de Calacoto, pä unidad educativa jawillt'aptama, invita a todas las personas de tercera edad de la comunidad Calacoto, janik, municipio Calacoto, ukhamaki. Municipio Calacoto. Ukatxa, a celebrar el Día de Adulto Mayor, acto que se realizará el día martes 30 de agosto a horas 10 de la mañana en las instalaciones del establecimiento de las unidades educativas Pablo Labadens. Labadens, ukhamaraki Simón Bolívar, de la tercera sección municipal Calacoto, provincia Pacajes. Ahí ukhama, uyalt'añäni. Sí, walikiskiw, hermano, ukhama entonces, ukaxa profesoranakampiwa, chikacht'asipxa profesoranaka, alumnonaka, presentapxaniw numeronak jilir jilanakar kusisxayañataki. Hay números presentativos de los hermanos alumnos, ¿no? Jupanaka lart'ayapxarakïn, ukat premionaka jutxarakïn, ukham wakt'ayataw aka programa, hermano Isaac. Walik, uka walik, walik, felicidades, así ukhamaxa ch'amacht'añän, uka jilir jilanak, kullakanak, khitinakay provincian ist'asipxi, qamasipkarakis, arunt'atapxi ukhama aka wakichäwitpacha. Ukhampiniskiw hermano Isaac, ukhampacharusa arunt'awaraktaxpacha a las 20 provincias, jichhüru taqi provincianaka ist'apasippacha, jilirinak jilat kullakanakaruxa amt'asippacha jichhüru. Entonces jichhüru arunt'awitataxpacha de las 20 provincias, hermanos y hermanas, adulto mayor, kunjampachas jiwasax ukham jilirpachax arkaskakiñäni, kun kawxa qhurkamay Tatituxa waxt'awichistu vida, ukhakam jiwasax thurxasiwaskakiñäni, hermanos de las 20 provincias, ukham sasina arunt'anawaxsma, hermanos, hermanas. Waliki, waliki jilata Natalio Quelca Tarqui, jupaw purnuqtaniwayaraki, jupaxa presidente de personas de discapacidad, jay uksa tuqitaw aka municipio de Calacoto, comunidad Sora, jay uksa tuqir martes uru, sarant'awayapxata jilat kullakanaka, jumanakasa, ukhamata urt'ayasipxat, ch'iqar kupir muyt'ayapxarakitam, yatiqir wawanakasa jupanakat thuqt'apxarakini, jay ukhamay, ukhamasti sarant'awayañäni jilat kullakanak. Martes, 9 alwapacharu. Waliki jilata Natalio. Waliki. Pero qalanikitaw. Ukham jutapinirakiritu, hermano Freddy, hermano Isaac, jumanakar sarant'awaxsma, waliki ukham jumanakax nayraqatar sarantasipkam, Tatitun ch'amapampi, hermanos y hermanas. Kisinkama, hermano Freddy, kisinkama, hermano. Kisinkama. Jikisinkama, jilat kullakanaka, jay ukhamat pachakixaraki, jumanaka arunt'atapta, jilir jilata kullakanaka, chhüruxa, yasta, mä uru, wali askiwa jumanakataki, yasta, muyt'ayapxarakpachatama, thuqt'ayapxarakpachatama, provincias tuqinakansa. Chhaxa, arunt'atapxaraktaw jilat kullakanaka. Redes sociales taypsa uñtanipxista, jumas jilata, kullakita, arunt'atarakitawa, jilat Humberto Poma, jumas arunt'atata Sofía de Pirunita, jumas arunt'atata Galo Paz, kamisaki jilata, consulata, kaysa provincia Omasuyos, uksaru arunt'araki Justin Apaza Mamani, juparu arunt'askaraki. Redes sociales, taqiniw uñtanipxarakistu, Ignacio José, jumas arunt'ataraki Santos Tarqui, Argentina markatpach, mayni jilataxa kawkitixa Brasil markat. Taqiniru arunt'awaytan jilata Isaac, pachakixarakiwa, lunes uruwa kutt'anxarakiñäni. Jila kullakanak ukhamaw, lunes uruwa yasta jilata Freddy, jumaki kutt'anit, nayaxa vacaciones samart'äwinakaru mist'awayä, jilata kullaka, mä phaxsitwa kutt'anï, ukat mä lección mä pacha yatiqaraktxa. Jani amuk sarañat, utan jan khitis ukankanixa, saraskt'an, sasaw sañax si mä jilïr tiyu, ñadaw lecciones, ukat. Amuk chhaqasxarakiristxa janiwa, kamachxarakist, sapxarakispa, ukat. Kunas mä kipxarakispa. Ukat pas jilïr tiyuxa si. Jan khitis utjanixa kuntur mamani. Chaqnax sarawayä, ukat, jumaw kayupan irpanxarakitat, sasaw sawayañax si, ukat, también aprendí mucho de ese hermano, ukat. Jilanakar sawayä, nax mä phaxsiw chhaqasiwayä, vacaciones samart'äwinakamp, ukat, jilata Freddy, jupaki, jumaki irnaqt'ät, ukat, mä phaxsit kutt'anxä, ukat, yasta irnaqtxarakiñäni. Jila kullakanak, ukhamaxa jikisiñkam, sas sawayä. Waliki jilata Isaac, qamart'anita, jumas niya taller ukanakampis provincias tuqinakar sarant'awayachïta, jay ukhama, askinaki qamart'anita, familianakamp chikt'ata, jilata Isaac, ukhamasti jilat kullakanak, jupaxa yasta, mä phaxsiw chhaqasisi. Kutt'anxani jilata Isaac. Ukhamasti jilat kullakanaka. Lunes urkamay, jikisiñkama.